Rongga ke. Oh, poda ma ca'u ngomi. Iya, iya. Iya, Mama. Iya, Tara. Nang rakang ke. Tak, pada makan di bawah. Ada yang berlangsung, Kak. Mana jokes ya? Itu pas ulang tahun tadi. Pakai dah. Cara pemandangan de. Nahu ma sede. Aku mai sede, ngomi. Jujur, boy banget ya, kan? Nahu ca'u ungkap aka ngomi. Ede. Ditarima ba ngomi ti bune ni, nahu cuma ungkapi perasaan aka ngomi. Poda ja ni? Poda. Nahu cinta la'o ngomi re. Bune di ngomi. Ti bune jawab sanai ni. Bune na jawab nai si ti bune. Sakit si nawa e. Dari mas bro. Tapi cinta la'o ngomi ntoi wa'ura. Kone tahu ntoi wa'ura kopi de. Tahu dona masih aktif. Ditarima ba ngomi ti bune ni nahu e. Nahu cuma ungkapin perasaan aka ngomi. Poda serius? Poda. Sepindas ke, oh, 10. Dua setengah, mana komen dia, Bang? Ngakak tuh, mai lalo. Iya. Setengah orang. Kalau solo ngomi ti kacia si. Ti bune. Iya, lah, Bang. Beneran. Kalau aku lapar, dia makan, dah, iya, betul, Mas. Berjengah apa? Oh, tolong ngalan dah ya ini. Iya. Di as. Beras, ya? Iya. Tuh nih, Mbak. Iya, Pak. Petang ya, nih? Iya, Astri. Harun. Iya. Harun. Lu apa bela ya? Nami di ngaha si ni. Mai ta lao ngaha. Cincau nih. Ini lo sama lalo. Sama lo. Tapi lawan tadi ya? Aka de, taruh de. Baru mau tajak. Mana? Matanya. Oh, aduh, aku nggak paham, Abang. Kamena ni. Buat di mana di polo di mana ni. Ndaita loa si ngaha ndede. Meno. Tahan. Indo wara piti ndaita do. Kita lewat dari. Berkerabi ni. Ada, Bang? Hah? Ada, Bang? Mata dosi itu apa? Kasih, Bang? Sudah tak ada. Pena, Bang. Iya, Bang. Buka aja, kita ngomong apa ya, sampai. Kita dulu. Bentar. Apa waktu? 5 menit, Bang. Kita waktu pena. Dan ana anu mire. Kire, Pak Jerun. Iya, Bang. Mau batu ke timun, nih. Iya, iya. Paling minta tolong dulu, nih. Iya, izin apa, Pak? Oh, iya. Nggak, menan nih. Iya, Bang. Baca lihat. Raka punya ya. Pakai pakai baju putih, kok, Bang? Cara indah. Hah? Oh, ini. Ini angklung ini apa? Dia semua tuh. Angklung kan dia ini. Ini namanya nutuan. Iya, Bang. Salahin nutuan. Oh, iya, toh. Kombi sado orang. Worker lagi, no? Ayo, cepat tugas, no? Kuliah. Mau naik, Bang? Belum tahu aja. Iya. Daerah Cina sede ke re ede ni. Kuli nahu e. Kuli. Kuli apa, kuli bangunan atau kuliah? Kuli bangunan. Oh. Sama ni, akhirnya sama. Iya. Kita tujuan lain itu pada iya, iya. Besar. Terbun kan namanya ya, anu ya. Karawi tukang batu. Tergantung sama siwe lalo. Ti bune mau apa? Terus ya, kalau dua kali, 4 tahun. Kalau itu 4 tahun, Mas, ya? Tuh, ya. Nang ina siapa sekolah ya? Oh. Nggak tuh, ya? Sia da loa-loa kang, si ada naik ini. Nggak ada. Nggak berabe. Ini lo siapa? Nanti bikin apa? Bang Ina. Pasang Ina namanya. Itu dekat dengan lain. Nah, iya, Ina, Ina. Coba, coba. Jam 10 ya? Ya, no, terus. Belajar. Mau buka rau. Waktunya. Biar pikiran si. Kali oke. Biar wali kayaknya. Wan mari udah. Wan. Iya, tempatnya. Tempatnya. Mana sih, saya kenalin. Mau apa sih kamu ke sana minta, nak? Mari. Nah, ngasih bahasa. Almahira sini. Oh, jelas nih. Mau beli ke Asas, ya, boleh.